Ema, ho tuak curu dami, tombo dami kamping Jari agu Dedek, porom ronggo do'ong, watang lamba, buru mberes leso kolang situ, jojong one gongsi, nggoling one toni, one waes laut, one leso salet. Ite weli ga, porom nehu nia du mai di'a, nenggitu kole du kolet. Yo, kepok. Ata dedek le Mori na umar. Mori. Lagu dite gurtito mabetongan. Kapu lang. Tur bentang ho'o manuk kapu ite. Yo. Ema Ketua PSE Keuskupan Ruteng, ata hiang lami. Nehu tendeng tuka mese gami, nehu joreng tuka koe. Ai la anggit nai dite one keuskupan, santi lite stasi dami, kudut jiri wejang te panden adat 10 ntaung PSOBK Keuskupan Ruteng. Ema, ai ho tite cai ce amit ga. Du lako tite bao, do ronggo do'ong one golo, manga watang lamba one salang, buru mberes leso kolang, ata pande sese agu melon mose dite, neos one toko, beti one weki. Ema, ho tuak curu dami, tombo dami kamping Jari agu Dedek, porom ronggo do'ong, watang lamba, buru mberes leso kolang situ, jojong one gongsi, nggoling one toni, one waes laut, one leso salet. Ite weli ga, porom nehu nia du mai di'a, nenggitu kole du kolet. Yo, kepok. Yo. Kita nai, dan tuangku, agu sangged ase kae, mangan cumang tau. Ami kole, terima kasih ya. Cai ce ami ga. Terima kasih. Kalau salah, ingat cumang tau agu sangged umat agu ase kae. Pertama ya, memang de Mori. Kambang doang kada dapat berkat. Ayah, sangged kamu jadi nunggu. Ase kae, manga ya, penerangan ite. Ase kae, one haju-haju. Ase kae, one sangged taung. Akan piara itu, kole, ase kae, one itu beta. Terima kasih, ite. Kami, tolong kata, minta maaf. Baik, selanjutnya kami persilakan rombongan lanjut oleh Bapak Didi. Yo, reweng dami ngasang malai umat serani one stasi itu, one umat Paroki Narang. Reweng dami nehu tendeng tuka mese, nehu joreng tuka koe. Le lambu mbaru, lejong beo, ngasang ite, Ema Ketua PSE Keuskupan, Ruteng, nggitu kole ema Ketua UPTD Dinas Kehutanan Kabupaten Manggarai. Reweng dami. Ai serong agu mbate, laseng dise ame, kapu agu naka ngasang meka. Itu tara nggo'on. Reweng dami, nai ca anggit ami, tuka ca leleng, etan ngasang ema, wan ngasang anak. Ini rai, ata pada lambu kole ce ho'o lite. Kapu lami. Landing one kapu ho'o, eme kapu titi Mori lami, cewek si titi kami. Ikan lo. One kapu le manuk, one kapu ho'o lite ga, porong lambu kole ce ho'o lite kali ga, nggalas kole nawa. Lonto cama ce ho'o lami. Molor kole tombo dite kamping ami ata do ce ho'o, ai ami ngasang umat Serani, sangged pande ngasang poka wan ngasang puar, toe mata raya momang ngasang puar ata dedek le Mori na umar. Mori, latang ite kudut titong agu toing ami. Kapu lami. Toe reweng kanang, ho'o manuk kapu ite. Kenapa, Ayah? Terima kasih, Ayah. Kita manuk, terima kasih. Iya, iya. Ami persilakan tuang Kepala UPTD Kehutanan, sangged ase kae ata mai Kehutanan itu, ami ata mai PSE, senang keta nai ga. Cuma kalau tidak langsung. Kebetulan enggak, eme masuk kole poka, berikut, ai hia tewong gombola, pasti kita milih buat. Ai dua bangkang kita kali lombo de Mori. Jadi manusia keta te keka kuasa taung sangged ata mangan, kali lombo. Landing tenggoga, pande taung apa betul pake itu, berikut. Itu kerja dite ta. Selain dari tadi Paus Fransiskus, sangged taung situ ase kae, kita perlu jaga lite, ko manga terus ya, jadi ya terima kasih, ya, sangged taung ami berterima kasih kepada Bapak. Terima kasih. Rantang boto babang agu bentang ase kae, ceki agu wura, sangged ata poli panggil ise be le. Yo tua, reweng dite Romo, te manga salang pe'ang, ai rantang babang agu bentang ise empo, sangged ise pa'ang be le ata poli benta le Mori, wan ata cucu, etan ata ngaso. Jadi reweng dite, tiba lami. Jadi kudut denge le empo ga, empo tikile, empo tikite, nggitu kole empo ata lami one sekolah. Neka babang agu bentang, ai ami manga kegiatan, ai mesen momang manga Keuskupan latang ami. Jadi ho'o wae lu'u ga, ise ta mai.